السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашларым, уьстюбюзге етишип гелеген мубарак болгъан Рабиул аввал ай, мавлет ай, оьзюнде аламлагъа рагьму болуп гелген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, адамланы къарангылыкъдан ярыкълыкъгъа чыгъаргъан, адашгъанлыкъдан тюз ёлгъа салгъан. Шу мавлет айны 1-и болажакъ гелеген жума гюн. Шу октябрь айны 8-и болуп токътай. Иншааллагь, шу айны, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссаламны яшавун охуп, уьйде агьлюлерибизге, яшларыбызгъа мавлетлерин охуп, шулай оьтгермеге къаст этейик. Аллагь буюрса, къыямат гюнню аламатларыны гьакъындан эсгерербиз. Къыямат гюн ювукъ болгъангъа шек ёкъ. Бары да гиччи аламатлары ачыкъ болгъан сонг, артын булан уллу аламатлары геледир, зувгьанны буртукълары арт-артындан гелегенде йимик. Сонг къыямат гюн болур. Аллагьу Таала бизге оьзюню гьакъындан билдирген. Ол гюн бары да халкъгъа гьисап-суал болагъан гюндюр. Аллагьу Таала бизден шол къыйынлы гюн рагьму этсин, бизден гечсин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислери бар, къыямат гюнню гиччи аламатларыны гьакъындан, шу гьадислени эсгерейим. Пайхаммарыбыз айта: «إن بين يدي الساعة تسليم الخاصة وفشو التجارة حتى تعين المرأة زوجها على التجارة وقطع الأرحام وشهادة الزور وكتمان شهادة الحق وظهور القلم». حديث صحيح. رواه أحمد. Къыямат гюн ювукъ болгъан заманда адамлар биревлеге салам берип, биревлеге салам бермеген болур, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أفشوا السلام بينكم». Сиз саламны яйыгъыз сизин арагъызда, дей. Ай, ачыкъ этигиз. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалам гиччиге салам береди, уллугъа салам береди, оьзденге, къулгъа салам береди, байгъа, пакъыргъа салам береди. Салам бусурман адамны башгъа бусурман къардашына гьакъыдыр. Салам берилмейген болса, янгыз уллулагъа тюгюл эсе, яда оьзю таныйгъанлагъа тюгюл эсе, шо заман къыямат гюню къаравуллагъыз, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай болма да болгъан. Экинчиси айта: «وفشو التجارة». Савдюгер яйылыр. Адамлар машгъул болур савдюгер булан, сатыв-алыв булан. Динин къоюп, гьатта бирев биревге зулму этме башлар. Савдюгерге бек къарышгъаны сайын. Гьатта, деп айта, къатыны эрине кёмек этеген болур, дей. Алда адаты болмагъан къатынгишини савдюгер этеген, бу эргишилени адаты, эргишилени хасиятыдыр. Къатынгишини иши уьйню ишлерин юрютмек, яшлагъа тарбия бермек. Амма ахыр заманда буса къатынгишилер эрин булан бирче савдюгер этеген болур. Ай, эрини ортакъчысы. Яда буса янгыз юрютер. Гьали биз гёрюп турагъанда йимик, къолунда малы да бар, эргишилер йимик савдюгер эте, яда эргишилерден де артыкъ. Алдынгы заманларда бу зат болмагъан дагъы. Шу къыямат гюнню аламатларындандыр, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да айта: «وقطع الأرحام». Къардашлыкъ гесилмек. Адамлар дюньягъа бек машгъул саялы, къардашланы гьакъы, къардашланы ойлашмас деп айта. Дюнья булан машгъул гече де, гюн де. Бош вакътиси болгъан заманда юхлай, яллыкъ ала, уянгъанда къайтарып оьзюню ишине чыгъа. Амма къардашлыкъны чы унутгъан. Дагъы да Пайхаммарыбыз айта: «وشهادة الزور». Ялгъан шагьатлыкъ яйылар. Бу да дюньягъа къарышмакълыкъдан болур, дей. Ялгъан шагьатлыкъ. Адам билмейген затына билемен деп шагьатлыкъ этежек. Яда арив гёрюнмек учун, яда бир затны башгъадан умут этип, яда буса шо адамны сюймейгени саялы ачувгъа ялгъан шагьатлыкъ этер, дей. Къардашларым, бу шагьатлыкъны иши бек къоркъунчлудур. Инсан чара ёкъ, шагьатлыкъ этмесе, гьажат болгъан заманда. Ай, сени чакъыргъан заманда мекенли билемусанг, шагьатлыкъ эт. Билмеймусанг, иннемей туруп, сёйлемей. Билмеймен дейин. Дагъы да айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалам: «وكتمان شهادة الحق». Герти шагьатлыкъны яшырар. Аллагьу Таала буса Къуранда гери ургъан адам герти гёрген затын сенден талап этген заманда яшырмакъны. «ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه». Аллагь айта: «Сиз герти гёрген затыгъызны бирев сизден талап этген заманда шагьатлыгъыгъызны яшырмагъыз», дей. Ким шону яшырса, шо адам юреги хыянатлыкъ этген адамдыр. Шо адам гюнагьлы адамдыр, дей. Неге? Шагьатлыкъ гьакъны баян этеген затдыр, адамлар огъар гьажатлы бола. Шагьатлыкъ яшырылса, герти шагьатлыкъ, не бола? Ялгъан шагьатлыкъ этегенлер загьир болур, ачыкъ болур. Адамгъа борч бола деп айта, гёрген затын, герти шагьатлыгъын талап этген заманда айтмагъа. Неге? Аллагь: «ولا تكتموا الشهادة». Сиз герти гёрген затыгъызны яшырмагъыз, дей. Ахыр заманда деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалам, шу шагьатлыкъ яшырылар. Амма ялгъан шагьатлыкъ буса чы ачыкъ болажакъ, дей. Къыямат гюнню аламатларындандыр. Дагъы да къыямат гюнню аламатларындан: «وظهور القلم», дей. Ручка булан язув кёп болур, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Ай, кёп уьйретеген ерлер, алда болмагъан дагъы шагьарларда, юртларда гьали мадрасалар бар, школалар бар. Дагъы эргишилер болсун, къатынгишилер болсун, яшлар, уллулар, барысы да уьйренип туралар. Шагьарлар бир-бирине къарап алгъасай дагъы билимсизликни тайдырмагъа. Шу да къыямат гюнню аламатларындандыр. Экинчи гьадис. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لأحدثنكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحدثكم به أحد غيري، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويكثر الجهل ويكثر الزنا ويكثر شرب الخمر ويقل الرجال ويكثر النساء حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. متفق عليه. Анас айта: «Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитген гьадисни айтаман сизге. Менден къайры дагъы бирев де ону айтмажакъ. Мен эшитдим Пайхаммарыбызны айта туруп: къыямат гюнню аламатларындан илму гётерилмек, билимсизлик яйылмакъ». Илму гётерилмек дегенде, салигь амаллагъа, яхшы амаллагъа пайдалы илму гётерилер. Ол да нечик болар? Аллагь агьлуларын алыр, алимлени тайдырып, шолар оьлюр. Аллагьу Таала юреклерден чыгъарып алып тюгюл. Шол заман билимсизлени, жагьиллени башчылар этип тутар адамлар, дей. Ол билимсизлер оьзлени ойлары булан, илмудан англаву ёкъ кюйде Аллагьны дининден сёйлеме башлар. Ва къарар чыгъарар деп айта, билмей туруп. Шо заман адамланы арасында билимсизлик яйылар ва адамланы юреклеринден Аллагьдан къоркъмакълыкъ тайыр, дей. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: «ويكثر الزنا». Зина кёп болмакъ, зина яйылмакъ. Зинаны себеплери не затлардыр? Барыбыз да билебиз зина гьарам экенни. Тек зина ачыкъ болмакъны, кёп болмакъны себеплери не затлардыр? Къардашларым, зинаны кёп болмакълыгъыны себеплери: къатынгишилер къолдан чыкъмакъ, шолагъа оьзденликни бермек, сюйгенин этмеге къоймакъ. Шоланы эргишилер булан бирче ишлемеге къоймакъ. Бу сагьат капирлер шогъар чакъырагъан йимик. Шогъар чакъырагъан адам зинагъа чакъырагъан адамдыр. Неге? Шагьват бары да халкъда бар. Эргиши болсун, къатынгиши болсун, шагьват гетмеген. Амма къатынгишилер санларын ачып, гьарам кюйде юрюмеге башласа, арив ийислер де этип, базарларда эргишилер булан къошулуп юрюме башласа, не болажакъ? Шагьват адамда бар, шайтан да бар къырыйында. Не эте? Адамны ичин къозгъайдыр. Эргиши болсун, къатынгиши болсун. Амма къатынгиши оьзюню яшларыны гьайын этип, ожагъыны гьайын этип турса, шу затлар болмайдыр, шу фитне токътай. Тек къатынгишиге тамам кюйде оьзденликни берсе, къолуна машин ачгъычларын да берсе, уьйден гете, геле, сорамайсан, къайда бардынг, не этдинг, сюйсе ол къызынг болсун. Телефон сёйлей, уьйде олтуруп турагъан заманда къырыйынгда. Сорамайбыз, ким сёйлей эди сагъа, кимге сёйлединг деп айтып. Къардашларым, уллу мусибат тюгюлмю? Интернет булан тюгюлмю агьлюлерибиз, яшларыбыз? Муна шулай сюйген кюйде чыкъмагъа да къойса къатынланы, къызланы, шоланы оьзлени ихтиярына къойса, шо замандыр зиналыкъ яйылагъаны. Аллагьу Таала бизин оьзюнден сакъласын. Аллагьу Таала Къуранда айта: «ولا تقربوا الزنا». Сиз зинагъа ювукъ болмагъыз, дей. Аллагь зина этмегиз деп айтмай чы, зинагъа ювукъ болмагъыз, дей. Ай, Аллагьу Таала айта, шунда эсгерилген затлар ва шогъар ошагъан затлар, зинагъа чакъырагъан затлар, зинаны ёллары. Шо зинаны ёлларындан йыракъ болугъуз, шолагъа ювукъ болмагъыз, дей. Къардашлар, биз агьлюлерибизни, яшларыбызны гьайын этмеге тарыкъбыз. Шо ёллагъа тюшмеге къоймайлы. Шо ёлларда къатынгиши эргиши булан бирче къошулуп айланмакъ, санларын ачмакъ ва бир ерден бир ерге барамса, оьзюню янында магьрамы ёкъ кюйде чыкъмакъ. Шу да къыямат гюнню аламатларындан, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да айта: «ويكثر شرب الخمر». Ичкини ичмек кёп яйылыр, кёп болур. Ачыкъ болур адамланы арасында ичегенлер. Ички гьатта тюкенлерде сатылагъан болуп бара. Къардашлар, ярамас чы. Аллагьу Таала дюньяда да азап берир, дей, эрши ишлени яйылгъанны сюеген адамгъа. Аллагь Къуранда айта: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Муъминлени арасында эрши сёзлер, эрши затланы яйылгъанны сюегенлер, Аллагьу Таала айта, шолагъа дюньяда да, ахыратда да азап болур, дей. Бусурман адамгъа шондан сакъланмагъа тюше. Къардашларым, бу ички бары да яманлыкъланы ачгъычыдыр. Эрши затланы анасыдыр. Уллу гюнагьлардандыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «ليأتين طائفة من أمتي يشربون الخمر يسمونها بغير اسمها». رواه أحمد. Мени умматымдан бир тайпа халкъ гележек, ичкини ичежеклер башгъа ат къоюп, дей. Шолай тюгюлмю? Гьали кёп жагьиллени арасында юрюле, энергетиклер деп ичелер. Лап да яман заралы, адамны юрек аврувлу этедир, дей, шу затлар. Францияда, Норвегияда, Данияда деп айта алимлер, шуну аптеклерде тюгюл эсе сатма да къоймай, дей. Дарманны орнуна сата. Неге? Юрекни чалт ишлетеген затлар шолар. Адамны рак аврув болсун, башгъа тюрлю аврувланы болдурагъан затлар шолар. Жагьиллер, шоланы ичмегиз. Яраймыса, сатагъанлар, сизге де тилев, сатмагъыз шу затланы. Дагъы булай юхусун тайдыра деп бола, о саялы ичебиз, дей. Къардашым, машин гьайдап барамусан, юхунг гелдими? Сёндюрюп, бир янгъа тартып машинанга, ятып юхла. Неге? Къаркъаранг шону талап эте сенден. Неге? Сагъа уьйде атанг-ананг къарагъан, яшларынг къарагъан, агьлюнг къарагъан. Сен сени аврувлу этип не этесен, къардашым? Шулай Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта, ичкилер кёп яйылыр, дей, къыямат гюнню аламатларындан. Ва дагъы да айта, къатынгишилер кёп болур эргишилеге урушдургъан заманда, ай кёп къызъяшлар тувар, уланъяшлар аз болур, яда буса эргишилер давлар себеп болуп аз болур, дей. Гьатта бир эргиши 50 къатынгишиге тиеген кюйде. Шо кюйде болур, дей. Ай, шо къатынгишилени гьайын этмеге адам болмас. Ашын-сувун бермеге, яда буса шоланы ишлерин юрютмеге эргишилер кёп аз болур, дей. Муна Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге къыямат гюн ювукъ болмакъны гьакъындан эсгерген гьадислер. Аллагьу Таала бизге насип этсин оьзю рази болагъан кюйде, тавбалы болуп, гьёкюнюп, оьзюню алдына барагъанлардан болмагъа. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله. الله أكبر، الله